Kenapa ki menangis, Nak? Takut ka dimarahi Mama, Pak. Nilaiku juga dapat 0. Padahal betul semua mi ini jawabanku. Wih, betul semua ini. Kenapa dapat nilai 0? Betul semua jawaban ta ini. Ayo kita pi protes sama guru ta. A few moments later. Oh iya, Bu Guru. Hah? Ada bapaknya Cece di situ, Bu? Iya, Bu. Iya, saya atas nama keluarga minta maaf, Bu, di. Iya, iya. Nanti saya ajar Cece baik-baik, Bu. Iya. Mantap, Papa, tu. Yang penting tuh kita sudah protes. Masa jawabannya benar nilainya 0? Dari mana ki, Pak? Saya pergi protes di sekolahnya Ceca. Masa jawabannya benar semua dan nilainya dapat 0? Ya, dia bikin malu-malu ini. Ini parah nih.